Ken bo ni tulu ham. Ogo nyin ulum ngulum. So diri pol so ili sisi so tel kapo ja honglam pen teken bo ni tulam ngul pa alin cho pa din. Pa tel ngo beng ka tai nga imine Likha Tayo. Nampin to tela. Oke nga benta dagin si ngo Jiti anin Abteni ni hi nai na chako so gulil na kapanum hamlang ngo beng la. So si Abteni ti doi ngai chumjini ni hi bu tukul. Hingam na hitukul nyembo khale jitkul. Abteni oke hadi laikul ngo chiagil si jotu tohu si chiagil sa potu pe kun cho jiri cho pikar bu piko te de don hum kudoni ho piko kaman cho ni kum te pikun ne are piko kaman cho rablik ke. Iri nyanya cha si doagil ta ob te pe kun kar bu piko kaman cho topol u piko kaman cho harab likwa. Helikun oke hibu jopo gob ponyopo benam me te Abtenya bilima baka. Te Jiti aneng jia jir te chum turi hunga hudu dik. Ajum dul dodik. Helikun Abteni hoke mukala ku mukune ating nguni dure ngam nasalai kul. Tacha aji gicha takul tolu kham cha te hut kun tolu pu nge hutin jil kun tali kham cha te hut kun tali pu nge hutin jil kun. Oke hebuli jil kun iji kham ya kham cha kun khamar cha kun iji lela kham cha kun ji tu gan ge ajum du ko te dumlo penyo te. Men nguni duringam to lya jil kun. Jit ane pata kache cho hale de pe hikha hira ej de pe hikha hira mai. Oke to lya kuname abeo ka ko bilu laikul haji sumsi bilu haji sumsi bilu likun. Yubum Jit ane bengame yubum ojim nam terpi goya be yupi aram taba goya doli goya nom palam goya kun go ngai ke siti jiku karav lik. Heli kun oke doli aku name yubum ojim yupi aram dok doli aku name ko siti karav lik ko go ko ke ko karav likun uye nga ke ke. Teni nga ke ke harap lik ke. Harap likun, oke he jikun kaya min jikun nga kalam menya kam he likun. Huni oke tol pata avkas harap lik ke. Uye tenin hara kujid harap jilkun. Hoja avkas jihane te kir pamre tagum jilonga bikhi jilongan jilo pulongan nakune. Av kham anin. Avteni avkane yirinya nyal chake. Wit avkan me te tolu pataka chi mili kulak. Chitum rum di bote gor hibe poju gambe lebe kun mai ke. Oke hebli kun hara be ge kun tenin bin ji kun. Oke ho tol hetam av tu ke harap pe di kuli ke. Heli kun honyo ka tali hel tol hetam av kun bule jilo pulang na kun al av tu ku. Pale en pakui ke. Pale li kun Avteni nyanya cha te kentriam ere de kentre li gavdat kul te tol hetam avkan me avgav jai kun. Ho chitum me botte hiwe gambe hara poju minggunum ike. Oke hebli kun honyo kam kuji lara uye harab kun. Be yuk yo sipon yo tu harab jil kuke. Harab li kun honyo kam kuji yal bule gulu piku tukul dachi ulunge tokum ulunge bikhu ulunge piku nyat kul yoka sut kul yoter kuma. Yoter kuma Abu Teni jin cheta bin ulunga piku tukul pigam chat kul. Bo be tagi adem ri chat kul be supong ame ja me chat kul yoka kun me goro ro ma jikun ho chitu me bote ra iwe gambe hara poju mingnum ke. Oke hebli jikun no ngo hebnyo kam ho durbe abu kamata jinje harap ni ke. Honyo kam kiri ganyo kam be limi balang balinjin pala. Poru ganyo ka hipu balang balinjin pala. Harap lik ke puku tapu ganyo kam nim balang, heu ganyo ka dumte balang balinjin pala. Harap lik ke helikun Abu Teni ganyo kam uji sumsi, hai sumsi duria bulin de pala. Heliku ke helikun ko gede likun Abu Teni uji sumsi Ateni an uji sumsi bulin jaliku ke. Oke bulin likun hoteni ko go kuji kubo he nga ke he tukun. Ho ngule nga kala me ke he harab kune. Honyo kam kwam epini kama ta ane epini kama ka likun epini rab liku. Bolo gi kiru nam lo be pam nam lo be tok nam lo nge bi nam lo nge jod nyadin be na abe je ka he tukun. Kue dungpu ajin jike. Ho bolo gi polo ha liko ge podo nam chumbe. Ba de ridin pum ba na abu namai le likun pakiji pakke. Ho chitum bote hibu gamba hara poju liak nomika. Hoke hebli likun. Hoke honyo ka ab ka kamata ab ka la ab mata i gabo gulu lia badu. Honyo ab ka kamata gulu makate heb likun. Ho uye kiri pamre kigara ta tukul pagapat tukul do likun yu. Ho do kune. Dolikun. Abio Teni churi dopa liakuba. Kichua tul bire dohar liakuba. Bulu gabio nikum gu gu leku ki pam gago ui abio gu gu lekul. Teni gabo gulu likun. Oke gulu likun nga abe siksi ke likun. He chitum be bote nga kabana teni nga ke ke. Chitum bote ra poju lial. He ji likun. Hara uye uyam ho ke mche ge. Ab Teni. Abio gulu likun. Tenin mat ku herab ta likun. Laka. Uyam tenin dadiba. No tenin dadiba sabdaliaka Jit an harab liku. Tenin dadiba lui daliaka tenin dadiba kal se bintu sabdaliaka harab likun. Oke harab likun. Jit ani benam no dudu donyam da popo de dara donyam chim podam no tualiaka pekul. Tenin dogin ging gelikun Jit an ten so no ili samanyo kam bo dudu nga hotu taka. Tenin harab ko dogin irab likun na. Oke sebi samanyo kam lutu kota harab likun na. Poro samanyo puh perem tenta karab likunena. Oke iki samanyo kami milangam tenta karab likunena. Ho ekune dogini gin likune Jit ane benam. Ho dogin ging dipu yor sotu yorela helin pak sotu yor ka seblim yok sebli to sotu tapako kel. Oke dimum yor mudi yorela tasi yorela hitukun. Porokam hom jitkul mudi tasi tapako keden deki yorube. Ramlo yorela hitukun. Ramlo ilikam sogo mui tukul ramlo tapako keden la. Ho hetel ho ke da tapakune ngulam uyam tapamakune. Ngule uye na tapale kun ngul sotu sarame tapakune ngule. Ngul uye kol ui podukune Jiti anu nyatam tamnamam ngule sija ui pal ngulu dodunum. Dodu dukunela. Heb lipekul ngula ui pal Jute anu dogine gimpekul ngula dogin gim dopekul. Oke uyam heb ngula Abteni haram apakku. Ma atukul ngula sose atini ane dire bulin yapekul dire bulin likul atini ako gap ate herie ate harine lenkun ho len laikul ubing ainukun. Ho gap ho lampangam ho sejani he chemin chemin yal don kun la i. Ho don kun la ho nga bengse heti kula hal.